Аибашьра аналагаз раԥхьатәи амш нанҳәа 14 Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара иамшуп. 29 шықәса раԥхьа нанҳәа 13 ауха ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аихамҩа ахылаԥшра ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, аԥсуаа рнырҵәаразы рхықәкы анагӡара рҽазыркит. Есышықәса ари амш азы Ахьӡ-аԥша абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит. Аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз афырхацәа раҳаҭыр абаразы еизеит Аҳәынҭқарра Ахада, Аԥсны Ахадара аусбарҭа, Апарламент анапхгара, Атәылахьчара аминистрра, егьырҭ аҳәынҭқарра-уаажәларратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Арҭ ртәы аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Анышәынҭраҟны абас ианны избеит, аибашьра ашьҭахь игылаз баҟак аан даҽа баҟак. Абраҟа наӡаӡа иргылоуп акәаԥ. Уқәыԥшреи ухәыцреи неихшьала, уан леиԥш уагәыҵыҳәҳәо ҭынч уарҵыслап, удгьыл иҿухыз ушьала, зегьы-зегь ҳахьынаскьо ҳаџьалқәа ҳауп, ихьшәашәаӡа анышә хьанҭа уаҵоуп. Зыԥсадгьыл зыԥсы азҭаз, аԥсра аҵкьыс деиҳауп, даныҟоугь, даныҟамгь дфырхаҵоуп. Арҭ сара сзыҳәан ианыҟамгьы, избанзар, хҩык сашьцәа, зегь са сашьцәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит, са схәыҷымхны 34 шықәса схыҵуеит. Абарҭ зегьы-зегьы ақәыԥш инаркны аду иҟынӡа аԥсадгьыл зхы ақәырҵаз ԥсра рықәымзароуп. Ианрықәымло убысҟаноуп рыԥсаҭа ианабо ҳара иаанхаз ҳаҩнуҵҟа ҳшанакәымкәа, ҳбызшәа ҳмырӡыр, ҳҳәынҭқарра ҳмырӡыр, ҳаҭыр ҳзақәҵар, рнышәынҭрақәа ҳаҭыр, дара ирыхьчаз, шьала-дала ирыхьчаз ҳара ҳаҭыр ақәҵан иныҟәаагар, абриоуп, уаҳа акымзар акы. Ахьӡ-аԥша апарк аҟны абаҟа ргылан 19 шықәса раԥхьа. Уи аԥҵаҩыс дыҟоуп аскульптор Амиран Адлеиба. Иахьатәи аамҭазы араҟа иара аҭоурых зҳәо ҳәа ақәҩыла ыҟаӡам. Лассы ари азҵаара аӡбаразы аилацәажәарақәа цоит. Абаҟа иамоу аҵакы даҽазныкгьы дазааҭгылеит ауаажәларратә усзуҩ, аибашьра аветеран Едуард Квираиа. Аҟама аарҳәны изыҵарсу ауаа рҟын адунеи аҿы ацәгьара анамҵатә ҳәоуп иаанаго. Иара ахаҭа ишыжәбо амҵәыжәҩақәа хыҵәҵәоуп. Уи иаанаго иоуп ҳаԥсадгьыл есқьаангьы еибашьрыла мацара иаауан анахьхьи, уажәы зқьышықәса ракәым рнаҩс инаркны. Ус анакәха, амҵәыжәҩақәа хыҵәҵәоуп, аха ахҭыԥқәагьы ануп уааҵәҟьа иубоит. Убри ахҭыԥқәа ихыҵәҵәоуп, аха амҵәыжәҩа азҳара иаҿуп ҳәоуп иаанаго, абас зынӡа иахьҿахыҵәҵәам. Иануп ахҭыԥқәа. Ахҭыԥқәа зехьынџьара еиԥшны ианӡам, абарҭ ӷьӷьоит ҳәоуп иаанаго, амни ахҭыԥқәа маҷ-маҷны иахьану. Меч в землю погружен, как в ножны, хранит покой заснувших сыновей, живым, что ещё возможны попытки рабства Родине своей. Покрытый ржавчиной, в земле упокоенный, он гордым символом служит для врагов, коль вновь решит ударить враг надменный, он снова срубит тысячи голов. Изтәу авторгьы сиацәажәахьеит, ус аҷкәынцәа ҳаицәажәахьеит ак ҟаҳҵарц. Абри ажәеинраала нанҵаны, иаҳәо жәбоит, нас, изакә жәеинраалоу, иара абри аҟазшьа ҵаҟа ианызар, нас аҟазшьа рбаиар абри зызку, абра есҽны егьараан ҳрықәшәахьеит аурысцәа, асасцәа иаауа, абри зызкугьы рыздырӡом. Аԥсуа жәлар адгылара рырҭарц, аибашьра аналага адырҩаҽны хатә гәаԥхарала еихеит Нхыҵ Кавказтәии Урыстәылатәии аҩызцәа. Аџьынџьтәылатәи аибашьра цон 413 мши ҵхи, Аԥсны ахақәиҭтәра иазықәԥон 18000-ҩык инареиҳаны, рхы ақәырҵеит 2000-ҩык рҟынӡа. Аиааира агара залыршахомызт ауаа ракзаареи, урҭ реидгылара, ргәы ашьҭыхра зылшаз аԥхьагылаҩ Владислав Арӡынбеи рыда. Ишаԥу еиԥш, ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны актәи ахада, арра анапхгаҩы аԥыза Владислав Арӡынба Ешыра игылоу ибаҟа амҵан. 29 шықәса раԥхьа Владислав Арӡынба Аԥсадгьыл ахьчаразы еицҿак еидгыларц ажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Сегодня совершена агрессия против нашей республики. Без какого-либо повода войска Госсовета при поддержке бронетехники и вертолетов с боями вторглись на территорию суверенной Республики Абхазия. Варварский, бесчеловечный характер этой акции особенно очевиден, если судить по тому, как мирный беззащитный город, столицу Абхазии, обстреливают ракетами и снарядами. Героическое сопротивление бойцов полка внутренних войск и ополченцев остановило во много раз превосходящие силы противника. Есть убитые и раненые, число которых уточняется. Руководством республики объявлена всеобщая мобилизация. К настоящему времени о событиях в Абхазии извещены многие международные информационные агентства, к нам звонят руководители республик Северного Кавказа, народы которых в эту трудную минуту хотят встать рядом с нами. Верховный Совет Абхазии обращается огромное количество людей всех национальностей, населяющих нашу республику и готовых с оружием в руках противостоять агрессорам. Во время вчерашнего разговора с Шеварднадзе он заявлял мне, что не может быть и речи о вводе войск Госсовета на территорию Абхазии. Тем не менее, сегодня агрессия совершена. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Жәлар рԥыза илиршаз иахьа уажәраанӡа ашәҟәыҩҩцәа русумҭақәа рҿы иазышәаҳәоит. Уи ифырхаҵара шьахәла ианыԥшуеит аԥсуа поезиатә ԥҵамҭақәа рҟны. Ԥызада изныҟәом ашәарахқәа, аԥсаатә ԥызада иԥырӡом. Ахрақәагьы иргәылҳәҳәоит ахра, руак хра гәаԥшьымхар ауӡом. Ҳзықәшәаз гәаҭан, имҳәа-мырӡа, ҿыц даҳзылԥха ҳгәцаракны, Анцәа дҳаиҭеит ҳара аԥыза, ҳҿахәы иҳәарцаз, дылбаашьҭны. Изгәаӷьхьада иигәаӷьызгьы, агәылшьап асаса еихырҟаны, иҭахуп иацәигарц иафахьазгьы, иҭахуп ирхынҳәырц ҳ-Аԥсны. Ҳаит, амарџьа шәеиҵамха, аӡә уҽхьоумкын ушәаны, зџьынџь аҵеира уажә иаԥсамхаз, ахаан дҟалашам даԥсаны. Ас афыруаҩ данаҳԥыза, Анцәа данҳаиҭа уи дразҟны, џьарак ҳаилаҵәап, ҳаиԥшны хызаҵә, ҳнеилымшәо ҳнеилап ҳаихьыԥшны.